Амыр-менди! Сөөлгү үеде тыва чоннуң база бир улуг дүвүренчиг айтырыы — уруг айтырары, куда-дой. Куда-дой, уруг айтырар дээрге, ол база оюнчук эвес. Ол дээрге ам өг-бүле улустуң бүгү назыда канчаар, бир дугаар аныяктарның чылээш улуг найыры-дыр. Оода улустуң, ол улустуң эки талазынче ажы-төлү сайзыразын, ажылыыларга салгалдары, ол ханы уламчылазын дээн уткалыг ындыг чараш чаңчыл-дыр ол. Уруун бир өске аймакка бээрге, ол өске аймак ол уругну база ана ажылыылар, ханын солуп баарга, ооң соонда ол улустуң ажы-төлү, оон улустуң ажы-төлү дээш ынчаар чоруп баар аан. Бис бөгүн ол черге кижи бүрүзү боду база таваржыр, ооң соонда ажы-төлүн база улаштыр куда-дойга бээр, ындыг апаар. Ынчап кээрге, бо чүвени сөөлгү үеде хөлүн эрттир ындыг хөй артык чүве-ле чогаадып турар болуп турар, хөй байыыргап турар болуп турар, хөй ужа-төш айтырарда, чүвениң кол утказы ындыг болуп турар. Баргаш, ол улус та төрел бе, төрел эвес бе, кайы салгал, кандыг аданың, ол улустуң ызыгуур салгалы, төөгүзү кандыг улус чүвел, бистиң ханывыска тааржыр бе дээштиң айтырыгны ынчаар айтырып болуп турар. Ам ынчап кээрге, ол айтырарда анаа-ла улустар айтырып кээрде, хөй белек бижип каан ындыг, сөөлгү үеде ындыг чүве база хөй, ындыг ана уруг айтырар болза, хөй чарыгдал болуп турар. Ам ол уругну айтырып баргаш, кижи та тааржыр улус, та чоок төрел улус, та ол черге чугаа кылырга болдунмайн баарга, эрте дээри та, чара чугаалажып аар ындыг таварылгаларны ам айтырып, сүмележип баар деп тур бис ыялан. Ам хөй белек бижип баарга, ол 20-30 белек апаарга, мен мында бир оолдуң кезинден көрүп турдум, эң чиик өртектиг белээң каш боор чүве-дир дээримге, эң чииги безин малчын аккызынга эзертеп каан боорга, сүгем 5-6 муң ашка ыялан. Анаа-ла бир улуска белек чедирер, ол чоруу та бүдерипче, та бүтпес чүве. Ырак улустар сугузуганы дынам ол ада-иезиниң ызыгуур салгалын көргеш, бо улустуң адазы-ачазы кандыг чораан, дуу улуска уруум бербес мен, төөгүзү кандыг-даа болгай-ла, ынчап база болур аан. Ам анаа-ла чарыгдал болуш эми ханам болзун, арага кудар дээр, арага кудар дээр, база ол ынча дивес болза эки. Кенин айтырар деп ындыг чараш бо ёзу-чаңчылды сагыырывыс эки аспыз, мынчап кылыр аан. Бо уруг айтырар деп чүведе элдеп болуп турар. Улустар анаа-ла айтырып бээр-ле-дир. База-ла доо кафелерде хөй аар, хамык чүвеге ынча хөй ашка-көпеекти хөөкүйлер, чамдык улустар, шыдавас улустар кредиттер ап турар. Доо ада-иези, пенсионер ада-иелерниң аттарынга азы чүгээр ажылдап турар бир дуңмазы, угбазы ол кредитти алыр. Кыска хуусааның кредиттер эңдерип турган, эңдере өрелелениир, оон кажан алыр чииирде эки, эгидерде кандыг деп, бергедик чок. Оон ол хөөкүйлер бичии чыглып алгаштың, ол кафеде баар. Кафеге чок болгаш сүү оралана хөй, доо ол хөй-ле чаңгысклассчылар, токумнар, камнар мынчаар түттүр баар-дыр. Ана ынча-мынча чоруй баар. Ол херек кымда, ол херек база анаа эвес херек боор ийин. Ол улустар баар, чугаалажырга, та бүдер чорук, та бүтпес чорган. Чамдык улустар оода-ла ужур-чөвүн эки баай та билбейн, чоок төрел, чаңгыс суур, чаңгыс кожуундан болза, ындыг шаанда-даа олар чеди ададан, 10 ададан ней көрүп, санап көрүп турган болза, ам сөөлгү үеде база ол чер хөлүн эрттир чорушулап турар апарган. Чаңгыс суурдан соң эңдере өгленчир аныяктар көвүдээн болбас чүве бе. Бо бистиң өгбелеривис бурун шагдан тура дыка ол черни кончуг сайгарып турган чүве ийин. Ол ханын ырак-узактан ханын солуур кылдыр, ынчаар ырадыр эки көрүп чораан. Ам чамдык улус болза мындыг аан: ырактан алырда, ырак келинниг-дир бис, ырак күдээлиг болган-дыр бис, ийе, ол оранче, бо оранче деп ындыг артык чүве-ле чугаалаар. Ол чаңгыс катап шүүдээр чүве ышкаш. Хүннүң аңаа чадыр эвес, бир катап шүүдээр болган, келир ол ажы-төлүнге, хан-дамырынга, аргыжарынга, эдержиринге эки боор. Ада-иемиле сүмелешкен, мындыг-мындыг дээш, ол кызы, ол фамилия, ол кайыын, моон-моон дээш, ачаң чонун, ол база төөгүзүн хөйнү сайгарар болгаш, ушин делек бээрге, шуут ынчаар сайгарган, оон кээп таныштыр дээн. Оон келгеш таныштырган, ам өөвүс база каттай баргаш, ол көрүп, ужуражып, чугаалап келген. Ооң соонда бир черде ада-ием келдиккен, айтыраалы деп, ынчаар айтырган бис ийин. Келин айтырар дээрге бо улустар ындыг ана ындыг база-ла мындыг хөй чыглып алгаш, ындыг бот-боттарын көөргедип халчыр, мындыг арага-дары, көзек куда-дой чыглып алгаш халыыр мындыг чүве эвес. Оон ана ол улустуң кол улустары-ла, эр кижиниң кол улустары-ла, кыс келинниң кол улустары келгеш, анаа сүмележип хөөрежир ийин. Ол кижиниң анаа бажыңында. Ол кафе, ресторан деп чүве ол мен бодаарымга артык. Ам чарыгдал чыылган, улуг чарыгдал. Оон ону ол чыылган акшаны ол аныяктарга берип чүрлүгөн, ол хире чарыгдалды үндүрүксээр болза. Оон мээң бо бир ындыг бодалым бар ам, черле ам тывалар бурун шагдан тура бо Дээр адам, Чер иемче чораан болган болза, тыва уругларны куда мурнунда ам болза көөрүмге хүрээ аппарып турар кылдыр апарган чоп. Ана мындыг ийин, ынчалза-даа бо бис эң кол чүве дээрге, бистер тывалар дээрге чаңчылывыста болза хам чаңчылдыг чораан бис. Ол отка баргаш дүңгүрлеткештиң, ол хам кижиниң азы улуг дүңгүрүн эккелгеш, артыжап, айдызап каарга, оон кээп аъттанып үнер болза, мен ол чүве дыка чоргаар деп санаар. Чүге дээрге өскээртен келген чоннар бистерни хам чүдүлгелиг, хам чаңчылдыг чораан деп дыка ынчаар көөр ийин. Ам бистерни көөрүвүске, хөлүн эрттир ындыг шажынче берген дээрге база ол бистиң культура эвес ийин. Бистиң болза чаңчылывыста болза хам, мал-маган, бурунгу көшкүн амыдыралдың кол кезии турар ужурлуг ийин. Өг чанынга, колдуу өг чанынга тырттырган чуруктарны мен дыка үнелээр мен. Аът-хөлдүг турар ындыг чуруктар. Бо колдуунда чечек-чачак тудуп ап, шуут бир дээрге бистер ол Кавказ, ол Кавказ танцызы судаандар дээрге ол биске бичии-даа таарышпас ийин. Өске чоннар ону көргеш, чаражын бо улустуң дивес ийин. Бо улустуң өттүнчээн, бо улустуң чүдээн, бодунуң чүзү-даа чок деп кочулаар. Ам бо улустан сөөлгү үеде көрүп турарымга, чүгле ламалардан, хамче айтырар ийин. Ламалар бо хүнде эрттир, бо хүнде эрттир дээр. Эскерип көрүңерден, бо кудалар чүгле чаңгыс хүнде чеже муң куда боор-дур. Шуут ол кандыг-даа кафеге дээр, ында чаңгыс хүн айтып каар ийин. Ам мээң анаа хууда бодалым болза ындыг, ам ана черле куданы эрттирер дээр болза, хүн бүрүзү эки-дир. Багай хүн деп хүн чок ийин. Бо чүге-дир, үнген хүн бүрүзү эки ийин. Кандыг-даа кижиге. Ам кижи бо хүн багай-дыр, ынчан багай-дыр, ынчан хүн эки-дир деп ындыг каңдап турар. Ам мен бойдус багай деп санавас мен. Ол чүве ана мичелерге кафе чүвени көрүңерден, ам улустар ашып эктиг черле чарыгдал чедомеле бай-даа кижиге, ядыы-даа кижиге. Ам ол чүвени эрттирерде ол чарыгдалды бодай аарак, шалың ам 20-ден эвес, азы бо оон колдуу пенсия үезинде, ынчан кажан эрттирерин ана кудашкылар аразында дугуржуп алгаштың, бо хам-лама деп турбайн, ана ындыг эки хүнден кылып алгаштың, боттары ынчаар санай аарак, бо кафелерге-даа эки, улустуң аай-дедир аргыжарынга-даа эки, ооң соонда өске ажылдап турар улустарның ол ынчаар кезээнге-даа эки ийин. Ам черле ам күскү кудалар, эндерик доос кудалар шуптузун бо биске чалалгалар келген, шуптузун көөрүвүске чаңгыс хүннерде. Ам бис көрден, бир ам барбас бе дээр, улус хомудаар, ам бир черге баргаш, бичии анаа көстүп кааш, оон бир черже шаап чорупкаш, аңаа че чоруптар дег, ол ана меңээ ындыг элдеп, ам бо кандай чер чүрген, ындыг хүн дээр ол ламалар ынча дидир. А бо улустар улустарны ынчаар чиштирип алган, анаа чок болза ана эки кылдыр, шупту хүн эки кылдыр бодаар эки ийин.